Ngwi pyaw kabu gara ai laban nhtoi rai u ga, grau nna si du hpe awng dang ai, mungkan a yubak mara hpe awng dang ai, Yesu Hkristu hkrung rawt wa ai, ndai Easter masat nhtoi laban hta, tsawra ai nu wa hpung masha ni hte, ndai online hku nna hkrum tsup nna, Karai Kasang a mungga hpe karan kachyan na ahkaw ahkang ahkying aten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe ja ja shakawn ai hku re. Dai ni gaw, anhte kamsham ai Hkristan ni a matu sha n rai, mungkan masha yawng a matu myit mada shara kabu hpa shiga, anhte Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa Easter laban nhtoi rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte KBC hpung masha ni sha n rai, mungkan ting kaw nga ai kamsham ai ni yawng, dai ni anhte Karai Kasang hpang de sit shang let, nawku daw jau let, dai ni mungkan hpe awng dang ai, yubak mara hpe awng dang ai, si ai hpe awng dang ai Madu Yesu hpe anhte jawm kabu gara hkap tau hkalum la ai hte anhte a asak hkrung lam hpe kalang bai, ningnan gawgap lu na nhtoi rai nga ai, ngu na shawng nnan tsun mayu hku re. Dai majaw, dai ni anhte jawm n-gun la lu na matu, ga baw hku na gaw, hkrung rawt wa Yesu Hkristu hkawm lai wa ai lam masum ngu hte n-gun jaw mayu hku re. Chyum ga hku na gaw, Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 21 kaw na chyum laika hpe, anhte jawm mahta na, anhte jawm n-gun la ga, ngu na tsun mayu hku re. Ndai chyum laika hta, Mahte 16:21 hta, dai aten kaw na Yesu Hkristu gaw Yerusalem mare sa lu na hte agyi salang ni, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni a lata hta e, nni nkri law law wa hkrum nna, sat kau na hpe hkam la nhtawm, masum ya nhtoi hta e, bai sharawt la lu na lam shi a sape ni hpe madun dan hpang wu ai. Ndai gaw Yesu Hkristu shi a lam gara hku rai wa na re ngu hpe, sape ni hpe tsun dan ai hte maren, byin wa na lam ni hpe shi tsun dan ai lam rai nga ai. Ndai anhte Yerusalem mare hta anhte sa yu ai shaloi, ndai Yerusalem mare dingsa, ndai Old Jerusalem ngu hta, ndai Via Dolorosa ngu ai shamying da lam langai nga ai. Ndai lam gaw, Madu Yesu wudang ntsa jen hkam nna sat hkrum na matu, shi hpang jahtum hkawm lai wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Via Dolorosa ngu ai ga gaw, Latin ga rai nna, shi a lachyum gaw yawn hkyen hkrum ai lam ngu ai rai nga ai. Madu Yesu hpe wudang hpai let, nni nkri zingri zingrat hkrum nna, yawn hkyen hkrum let hkawm lai wa ai hpe myit dum ai lam mung rai nga ai. Kaja nga yang, dai ni anhte Easter laban nhtoi Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai nhtoi gaw grai kabu gara ai, awng dang ai nhtoi rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte yawn hkyen hkrum ai lam ngu ai hpe bai myit dum ai ngu shaloi gaw, ndai gaw Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai hte, shi hpang jahtum hkawm lai wa ai yawn hkyen hkrum ai lam, ndai ni gaw matut nga ai ngu hpe dai ni anhte chye na ra na re. Dai majaw, ndai mabyin ni hpe ndai n mai ginhka ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai ngu shaloi, Yesu Hkristu mungkan hta hkawm lai wa ai hkrun lam, lam masum hpe anhte jawm myit na, anhte n-gun la ga, ngu na tsun mayu hku re. Shawng nnan nambat langai, Yesu Hkristu hkawm lai wa ai hkrun lam gaw nni nkri hte yawn hkyen ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai Madu Yesu Yerusalem mare de sa nna zingri zingrat hkam na hpe shi sape ni hpe shi tsun nga lam rai nga ai. Dai ni anhte Yesu a lam hpe yu ai shaloi, nni nkri zingri zingrat hkrum ai lam hpe shi n koi yen lu ai lam hpe anhte chyum laika ting hta shi a lam ni hpe yu shaloi mu lu hku re. Grau nna anhte Hpilipi laika daw kaba 2, kaji 6 kaw na anhte hti wa shaloi Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a hpraw nsam hta pra nga rai timung, dai ni shi gaw shinggyim masha hpraw nsam hpe dagraw la nna mayam hpe sa tai let, dai ni shinggyim masha ni a lapran kaw shi nni nkri zingri zingrat hkrum ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai ni shi sumsing tingnyang hpe tawn kau da nna, dai ni anhte mungkan ntsa hta sa nga ai lam gaw, mungkan a ru yak tsin yam ni hpe shi sa hkrum ai ngu hpe anhte mu lu nga ai. Rai timung, dai ni shi mungkan kaw sa nga ai shaloi, hkrum hkra ai ru yak tsin yam ni, dingbai dingna ni, agung alau ni gaw, shi a sasana magam bungli hpe n jahkring kau lu ai, n pat shingdang lu ai ngu hpe ma anhte mu lu hku re. Dai re majaw, dai ni shi a tsin yam tsin dam hkrum ai lam ni hpe anhte myit ai shaloi, dai ni anhte a hkrum hkra lam ni hpe myit dum na re. Masha ni a jahpoi asawng ai, zingri zingrat ai, shi hpe lam amyu myu hku na mara shagun ai, shi grai hkau ni, shi tsawra ni, shi hpe kabai kau da ai ten hpe shi hkrum ai, karen kari hkrum hkra lam ni, shi kaw law law rai nga ai. Dai majaw, Hkristan ni gaw makam masham a marang e zingri hkrum hkra ai ni rai nga ai, ngu na ma kalang lang anhte myit dum lu na re. Yesu gaw shi a sape ni hpe ndai tsun ai hta, nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai. Rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Ndai ga hpe Yesu tsun ai hku re i, dai ni anhte mungkan ga e nni nkri hkrum sha na re da, rai timung, shi gaw ndai mungkan hpe awng dang sai wa re ai, nga tsun nga ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 15 kaji 18 na 19 hta ndai ga ni hpe rai n tsun shi yang, shi a sape ni hpe shi tsun ai gaw, ngai nanhte hpe lata la ni re ai, dai majaw nanhte gaw ngai lata la hkrum ai ni, ndai mungkan hte n seng ai ni re ai, ngu na tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai hpa baw hpe tsun yu ta, ngu shaloi, anhte tsaban hkun ning hta grai mying gumhkawng ai, chyum hpaji ninghkring Karl Barth shi tsun ai hpe anhte myit dum lu hku re. Karl Barth shi tsun ai hpa baw ta yang, dai ni anhte Hkristan ni ndai mungkan hta asak hkrung ai shaloi, ru yak tsinyam zingri zingrat ai kaw na anhte n lawt lu na re. Hpa majaw ta nga yang, Yesu Hkristu gaw ndai mungkan kaw zingri zingrat hkrum ai, nni nkri hkrum ai ngu gaw, tengman ai lam hpe galaw ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan galaw majaw re ai, ngu hpe mu lu ai, nga na shi tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu hpe kamsham ai ni, Karai Kasang a tengman ai lam hpe hkan sa hkan nang ai ni gaw, ndai mungkan kaw na zingri zingrat hkrum ai lam ni anhte n koi yen lu lam rai nga ai. Dai ni mungkan masha ni gaw tengman ai lam hpe n ra sharawng ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe n ra sharawng ai ni mung law law nga nga ai mungkan rai nga ai majaw, dai ni anhte tsinyam tsindam lam hpe anhte hkrum hkra ai dai ni nga nga ai ngu hpe tsun yu hku re. Lahkawng ngu na hta Madu Yesu hkawm lai wa ai lam gaw si ai hte dawdan jeyang hkrum ai lam rai nga ai. Dai ni Madu Yesu shi a sape ni hpe shi tsun ai hta, shi gaw ndai dawdan jeyang hkrum ai lam hpe hkawm ra na re nga ai. Yerusalem de sa nna sat kau hkrum na hpe shi sape ni hpe shi tsun lai wa sai hku re. Yerusalem mare hta Madu Yesu hpang jahtum laja lana zingri zingrat hkrum ai hpe anhte mu lu ai. Adup abyen ai, ri shingna hte kayat ai, asawn asang di ai, manyen mahtoi bun hkrum ai, amyu myu rai na shi hpe jawm jahpyak ai lam ni hpe shi hkrum hkra lai wa lam hpe mu lu hku re. Hpa majaw ta, dai ni, nni nkri zingri zingrat hkrum ai hte sha, shinggyim masha ni yubak mara kaw na hkye la lam du n mai byin nga ai. Yubak a shabrai gaw si ai lam rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw si ai lam hpe hkrum nan hkrum ra ai, ngu hpe ma na kaw mu lu hku re. Dai ni mungkan masha ni a yubak mara gaw kade ram sawng a ta, nga yang, Karai Kasang a kasha nan si hkam ra ai, ngu hpe dai ni anhte Hkristan ni chye lu lam rai nga ai. Tsanlun lap laba nhtoi hta Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare de awng padang lu ai hkawhkam langai hku na shi du shang wa ai. Rai timung, Madu Yesu shi chye nga ai, jahtum hta shi si hkam ra na re. Ndai si hkam na she, Karai Kasang a shinggyim masha ni ntsa hta dawdan jeyang ai yubak mara shabrai hpe shi hkam ra na re, ngu hpe shi chye lam rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu hkrung na maga mi de, shinggyim masha langai hku na asak sa hkrung ai ten hta, ndai si hkrung si htan lam, dawdan jeyang lam hpe shi n kam hkrum ai rai timung, dai ni shinggyim masha ni hpe tsawra ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara marang e, ndai si ai lam hte dawdan jeyang ai lam hpe shi hkrum hkra lai wa sai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu gaw anhte yubak mara a matu anhte shara kaw si hkam ai rai nga ai, ngu hpe mung anhte kalang bai myit dum na lam rai nga ai. Roma laika daw kaba 8, daw kaji 1 hte 2 hta, dai re ai majaw, ya gaw Hkristu hta e nga ai ni a matu mara dawdan shara n nga ai. Kaning rai nme law, Hkristu Yesu hta e jahkrung ya ai Wenyi a tara gaw, yubak a tara hta na rai timung, si mat ai tara hta na rai timung, ngai hpe shalawt dat ni ai. Dai ni Yesu Hkristu, wudang ntsa hta jen hkam ai, si hkam ai, tara jeyang hkrum ai marang e, shi hpe jahkrung ya ai Wenyi gaw anhte hpe shalawt na re, anhte hpe si mat ai tara kaw na rai timung, anhte hpe dawdan jeyang ai tara hta na timung, anhte hpe shalawt na re, ngu ga shadi hpe dai ni anhte hkam la lu ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, anhte a malai wudang ntsa hta Madu Yesu Hkristu manu jahpu jaw let shi si hkam sai, tara jeyang hkrum sai re majaw, anhte a matu shi si hkam sai re majaw, anhte hku na gaw shi a matu asak hkrung lu na matu, anhte myit masin hkumhkrang mahkra hkyen lajang ra ai, ngu ten mung rai nga ai. Yesu Hkristu si hkam ai lam gaw anhte hpe asak nnan hta, anhte hpe mai kaja ai, shi a malai ndai mungkan hta anhte asak hkrung hkawm sa lu na, tengman ai lam ni hta anhte matut na gwi gwi asak hkrung lu na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai lam rai nga ai, ngu hpe tsun yu hku re. Jahtum na Madu Yesu hkawm lai wa ai hkrun lam gaw, bai hkrung rawt ai hte asak hte seng ai lam rai nga ai. Mahte laika daw kaba 16 kaji 21 hta Yesu shi a sape ni hpe tsun ai hta, nni nkri law law wa hkrum nna sat kau na hpe hkam la nhtawm, masum ya nhtoi hta e bai sharawt la lu na lam rai nga ai. Madu Yesu hku na si ai hte dawdan jeyang ai lam hpe shi hkrum ai rai timung, masum ya ngu na nhtoi hta bai sharawt la na re. Karai Kasang shi hpe bai sharawt la let ndai mungkan hpe awng dang shangun na re, ngu hpe shi tsun nga lam rai nga ai. Dai majaw Yesu gaw nni nkri hte yawn hkyen hkrum ai, si ai dawdan jeyang hkrum ai lam ni hpe hkawm ngut ai hpang, bai hkrung rawt wa ai hte asak hte seng ai lam hta kabu gara hkawm ra, hkawm lu ra ai rai nga ai, ngu ai. Ndai Easter manap laban jau jau hta, num ni gaw lup sunghku de sa yu ai shaloi, lup chyinghka hpe pat da ai nlung taleng nga ai hpe shanhte mu mu ai. Dai hte maren, lup sunghku kata hta mung kaman rai nga ai hpe shanhte mu mu hku re. Dai majaw lamu kasa shanhte hpe tsun ai, shi nang e nga ai n rai, shi tsun da ndai hte maren, bai hkrung rawt wa sai. Sa marit, shi taw nga ai sai shara hpe sa yu maru, nga na, lamu kasa ni gaw ndai num ni hpe tsun shana ai hpe anhte mu lu hku re. Dai ni Madu Yesu si ai kaw na bai hkrung rawt wa ai lam gaw, mungkan shinggyim masha yawng a matu ahkyak di htum ai kabu gara shiga rai nga ai. Yesu bai hkrung rawt wa ai hte maren shi hta asak hkrung ai ni yawng bai hkrung rawt lu na lam rai nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte si ai mungkan hta, yubak mara hpring ai mungkan hta anhte hkawm nga ni rai nga ai. Rai timung, ndai yubak mara ni anhte a si hkrum ra lam ni gaw jahtum n rai nga. Anhte a jahtum na lam gaw htani htana asak a matu hkrun lam nnan gaw anhte hkawm hpang ai lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai sha n-ga dai ni si du hpe awng dang let mungkan hpe awng dang ai Yesu Hkristu gaw, kalang bai du sa na Madu mung rai nga ai. Tsun mi gaw, ndai mungkan hpe shi jahkum tsup na, hpang jahtum na ten hta mahkra hpe awng dang lu ai hte, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a myit ra ai lam ni ndai mungkan hte hpring pri wa lu na matu, shi kalang bai du sa wa na hkawhkam mung rai nga ai, ngu hpe anhte myit dum lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan hta nga nga ai anhte nu wa hpung masha ni, kaga shara shagu hta chyam bra nga ai nu wa hpung masha ni mung, dai ni anhte asak hkrung lam hta, nni nkri zingri zingrat ai lam ni, anhte yawn hkyen hkrum ai lam ni, law law hkrum ai ten ni nga na re. Ndai lam ni gaw Yesu Hkristu wudang hpe hpai let, punghkum kawng ntsa de shi sa wa nna, si hkam ai hkrun lam hta anhte mung arau shi hte hkawm nga ai, ngu hpe myit dum lu na re. Dai ni mungkan masha yubak mara a majaw, dai ni anhte tsin-yam hkrum ai lam rai nga ai. Dai ni yubak mara n lu ai ni mung, ndai yubak mara galaw ai masha nkau mi a majaw, ndai mungkan hta anhte lam amyu myu hku na jam jau taw ai, nni nkri hkrum hkra nga ten ni rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu Hkristu gaw ndai lam ni mahkra hpe shi hkam lai wa sai. Ndai hkrun lam ni hpe shi hkawm lai wa sai rai nga ai. Dai ni anhte a lam hpe shi mahkra chye let, dai ni anhte hte arau, ndai mungkan a ri a tsin-yam kata hta shi arau hkawm nga ai Madu mung rai nga ai. Dai hte maren, ndai zingri zingrat hkrum ai lam, si ai lam, tara jeyang hkrum ai lam, jahtum na lam n rai nga ai. Ndai lam ni hpe Madu Yesu Hkristu awng dang ai hte, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni mung Yesu Hkristu awng dang ai lam hte anhte hkawm sa lu ai kashu kasha ni rai nga ai. Dai majaw, dai ni Easter laban nhtoi gaw, dai ni anhte hpe, dai ni anhte makau grup yin hta grai rai nna, ningsin sin nga kata hta, myit mada shara n nga na zawn ai kata hta, ninghtoi hpe jahtoi lu ai myit mada shara hpe anhte jaw lu ai, ndai hpe sakse hkam lu ai, kabu gara shiga hpe anhte garang kachyan lu ai, anhte asak hkrung lam hte anhte hkawm sa lu na lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mungkan a n hkru n shawp ai lam mahkra hpe, hte si du hpe awng padang hkam la sai hkrung rawt wa ai Madu hpe anhte ja ja kamsham ga, dai ni anhte asak hkrung lam gaw shinggyim masha ni a atsam marai, machye machyang hte jahtum na lam hpe anhte awng dang ai lam n rai nga ai. Jahtum na anhte n dang di lu ai, si ai lam, yubak mara lam mahkra hpe dang di lu ai, awng dang ai Yesu Hkristu, si ai hpe bai hkrung rawt let awng dang ai Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai ni re ai majaw, ndai kamsham ai lam gaw dai ni anhte hpe mung, Karai Kasang gaw anhte hpe awng dang ai asak hkrung lam de matut na lam woi wa na re. Dai ni anhte nu wa ni yawng mung, ndai mungkan hta anhte a makam masham hpe masha ni grau nna chye na wa lu hkra, anhte a tatut asak hkrung ai lam hta sakse madun sa wa ga, ngu nna yawng hpe n-gun jaw dat ai hku re.